Kia orāna e Repeta. Kia orāna e Pāpā Timi. Meitaki e Repeta. Aere mai, ka kimi tāua ē tei ea te eke. E kanga reka tērā. E Repeta, tei ea te eke? Pāpā, tēia te eke. Aita, e Repeta, e poe pārau tēnā. Tei ea te eke? Ā, tēia te eke e Pāpā Timi. Meitaki e Repeta. Tēnā te eke tei mua i a koe. Pāpā Timi. Āe e Repeta. Āru mai koe i āku. Ka aere tāua ki ea? Me kau mamao atu tāua nā raro ake i tēia toka, ka kite atu tāua tētaʻi eke mamaʻata e Pāpā. Akapēea koe i kite ei ē e eke tēnā? Pāpā, e taʻi, rua, toru, ā, rima, ono, itu, varu ōna mangamanga vaevae. Meitaki e Repeta. Tōʻou manako i reira, tē aʻa nei tēia eke? Meitaki e Pāpā. I tōku manako, tē akaetaeta nei, tē akaoriori nei tēia eke i ōna mangamanga vaevae. Meitaki e Repeta. E manako mānea tēnā.